Mamá. Mira la esquina. Oye, mi taco. Ay, ay, ay. A la próxima usa mi taco mejor. Eso. Ahí graban video. Ahí. Ey, ¿pa qué? Si ya se acabó. 4 a 1. No, 3 a 1. 3, 4 a 1. 3 a 1. 4, 3, 4, 3. 3. Ya a mí, que me nega, que no le, y la otra. Ya. Ya.